Sayang? Sayang, sibuk ya? Iya, sayang. Aku pengen ngobrol. De ngobrol aja nih, jangan sungkan kamu tuh. Kamu serius kan sama aku? De so aja kamu nih. Kita tuh sudah pacaran lama, masa ja kamu tanya lagi itu tuh? Seberapa cintakah kamu sama aku? Maka na'e podaku nawa nahu nggomi ke, tiopu sodi kantuwumu rere. Ya udah, jawab aja dulu. Sapoda kaina cinta saya di kamu itu na'e. Lebih na'e wali cinta saya nih, na'ena Bandara Muhammad Salahuddin da are. Uang saya itu sudah habis banyak nih pacaran sama kamu. Kamu tuh jangan tanya-tanya lagi itu sih. Berarti cukup serius ya? Iya dong, masa semangi dong? Aku lebih tenang. Oke. Ngomong aja nih, emang ada apa sih? Nggak apa-apa. Apa-apa sih. Aku hamil. Inae, belum kone sudah lalo. Eh, jangankan nditi kasi'i no sama kamu tuh re. Pegang tangan aja saya nggak berani. Hampa ba nditi as pa ndai dua re, wunga gande angi ke Honda. Jangan ja ni wi'i ke saya, kalau nditi kasi'i nonya sama orang lain. Kalau mau nikah, bilang nih, jangan begitu. Saya nggak terima na'e lokom. Lao setan, nahu ku wi'i kaimu pala. Sandake pe eda hubungan ndai ke, watipu weha kaweiku nggomi re, ma wa'ura fitnah sando'o lalo nahu. Sayang? Sayang, sayang, kamu nggak apa-apa? Sayang? Aduh, sayang. Tahora e, tahora, ngupa rahim kalai ka. April Mop.